Ma', e ccussì ti nni isti, senza diri nenti, senza suspiri, senza lamienti. E ancora nun ci criru ca mi lassasti sulu. E mi pari ca di un mumentu a n'autru s'avissi a rapiri dda porta e trasi tu, cu li borsi di la spisa nti li manu. Ma la porta resta ciusa e c'è sulu silenziu nta sta casa, mentri di luntanu lu mari si lamenta, sbattutu do vintazzu di sciroccu ca lu turmenta. Ma', e t'arriuordi quannu nichi nichi ni scantaumu nte nuttati di malu tiempu, rissautannu ogni vota ca lu truonu vinia doppu lu lampu? E allura tu ni tineutu abbrazzati, a mia e ma frati, passannini la manu nte capiddi, e ni diceutu: "Nun vi scantati, picciriddi, ca rumani spunta arrieri u suli." E a mia m'abbastavanu ssa vuci e ssi paroli pi purtarimi la paci dintra u cori. Ma', e ccussì ti nni isti, quantu cosi ancora t'avia a diri. Cu sapi chi facissi pi sintiriti cantari ancora mentri ca stinnieutu li mmarazzi sutta u suli? Ma', comu leva stu duluri dintra u cori? E chista cosa pienzu vali pi tutti, ca quannu mori a matri, a nuddu ci pò paci. Si ferma u munnu, si stutunu li luci. Mi raccumannu, sempri pi ta frati. E si nun li viru cciù, brazzatillu tu pi mia li picciriddi. Chisti fuorru l'ultimi paroli ca dicisti, cu l'ultimu filu ro to ciatu. E iu, lu vuliri tuo, l'haiu sempri rispittatu. E ancora finu a stamatina, quannu i to niputi mi spienu: "Unni è a nonna?" Prima mi li brazzu e poi ci rispunnu a iddi: "Isati l'uocci, taliati u cielu, i viriti chi su beddi tutti ssi luciddi? A nonna, ora, è una di ssi stiddi."